Platform number 3, गुवाहाटी से सिलचर जाने वाला ट्रेन। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Apha gajao ibo, ibo apha gajao ibo, ode extend khlaiba ibo. Duha era meeting jasaidu, 47 General Conference Dimasa Student Union DSU. Phalai, ora meeting khamlai kha nusra do era phrang. Juthai, kiri kha hama phrang, dini ang phrang ni phrang video start khaidu, video start khaidu mane dini bwsai khlai kha tharmaidu, Umrangso 47 General Dimasa Student Union ni DSU ni graham masi conference jadu Umrangso ha, oliba jingbo thangya baba muskabo nuguba sining jadu mane nuguba sining, oliba ni jini area ni jaba se, odebani jingbo student, ingkha bo yabo jingbo naihinang, odebo ora duha ang ready jakho, duha ani lugu phaidu, asa nulai phrang, bo phaibani yana ang ready jama, ode bo phaibani yana link korona rajarao. Skala duha ang makham jiblai he dang he la video slam ya ha nong rama bala, video skala je no le hamya bani, no phrang video slam video baja jawa, odebani duha ang makham jiblai he lingblai he dugur thai surprise thai he, duha ang soikha, ibo 9 kilo gilari uraha, ode era phrang la Umrangso bo jaya khauli, nisi duha dusi no haya si, jini Umrangso. Ai, no haba sibian nisi. Ode ska first video seru war siba, ani lugu ko jama si, ode bo lugu speka do jangkor na niste. Hello, bro. Oi, dek bo. Hamin dong lai na, dong lai, viewers lao la. Ibo jakha Jyotish Hojai, asli buni channel bumu jakha Crazy Now na. Crazy Now. Buni channel bumu jakha Crazy Now. Ode he, jing do phaikha, ejende Haflong ro grem phrang, uli ni thang buma ejende, buni gari ibo jakha. Abo sikada ebo view point ba, bo mukha dan de than thar male ang. Jabo ni, ba 9 kilo sto. 9 kilo view point. Era ma ko Umrangso thar aro. Bo Dalmia company bo khe bo no do, Dalmia industry khe bo khe bo. Skala uli ning, era kisa lang wa ma, mudi skala iba to phaiba, hadur kisa phlungkha bo khe dosa manang ma. Ili komor mor mor mor, hanu sala malai, hoi ko. Hagra bising phaikha, he ko hagra bising phaikha, lit sama khin bani sama de. To abo komor hadur phin turi ni phaikha dusa tara ma, ode buni yahona, era phrang jing ma phina. Skala uli ning grom phina, era ma bori yahona. To ala je era ras phai bai tang uli ne ma phina mastur jam jakha. To la ma helmet thuma. To la ma helmet thuma. Habsao ha hajaibani jine first time ang helmet thuja nama jine. Duha bidi skala nulai amphang era sufai bade helmet thuya. Era amphang la thu nama. Bidi skala bo helmet thuba da ang bo rider loi jalang kha. ये जिंदगी बदल दी, 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चली। First time habsao ha hajaibani to helmet thuja nakha, ode ma phailang nang era amphang. Wala jing Umrangso bata lo respect ha, ode he first ha, dini bazar phai bas kade, khanai khanjao wala phaiya. Ani khanai ha chalo kha, odebani, jing nale khanjao wala khansi giri bani, ara khanai khanjao wala phaiya. Duha era khanai khanjao duha. Khanjao mailang si maiya si, mailang si maiya si, bosa ju. Maiya ham lo. Ode era khanjao maiya ha, bidi skala, subung mangmani, gibin phana khanjao wala thango na. Skala uli gura phina, khanai khanjao wani yahona. Khanai khanjao wani, ani sine phuni ha, bidi skala, ani phone storage maiya ha bani, hala ang khamai di sala, khama bai ma sui sa ning, phone ni mirik bai ma mas mani, khanai khanjao phuni ha. Duha jing khanai khanjao yang he, bazar ha, kisu kotha, ode he, duha botha. Khanai khanjao kamu, sini bo, kisu botha ya tadi. Duha basi mulai, mulai, mulai ha. Dai bu dai ma, bazar ha. Duha la ang ani lugu ni ruma dongba, ode ani bek khe era video kha. Hor jam jang la dose sing bai office kho, odebani jing hap jing gibra sadi duha sadi hala la gula la hala la sadi du, odebani direct ulining gorom phina, ora phila sui bani yahona. To jing slai kha era main gate ora ha, ora he, oi ja mai na ya. Check lemang, bro. Check lemang kha. Ora era siking phaiba, ora he ani jinis sasap susu dia ba bro kya bisi mai nai kha, isa ba de. Ha? Bede bede. Lam hai ju. Video kirim ding mas, er ni amana. Jini masi Dimasa traditional, ibo phangsla. Duha era meeting jasaidu, ora ha ejende bo mala rok phaisaidu. Khali mala mala, khali mala mala, bla shufi kani khe. ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। First ha duha ang Nodrang khe phunu nang. Jing phainang phaiya ning, ibo jini Nodrang ha hasi ma, bisingha bede bede ha. Long live, long live. Long live, long live. Lai jadu. Thum di long live, long live. Hello, hello guys. Ibo bo vlogger ni, ibo ni channel ni bumu sakha? Diring Vlog na? Diring Vlog. Diring Vlog को like करो, subscribe करो and comment करो, और भाई के लिए जो like एक कर सकता है, guys। मैं ऐसे बोलेगा, और यहाँ आके मैं बहुत खुशी मिला है और यहाँ पे सुकून मिलता है, पूरा हवा हवा दे रहा है और Ye apha na asla kha, bas album. Apha. Apha. Oh, apha, ibo apha, apha gajao ni, base apha, na apha ni na? Apha gajao. Extend khlai apha. Apha gajao ibo, ibo apha gajao ibo, are extend khlai apha ibo. Dan ni gara ham sarai na. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Oh, ibo gara sana, este me ibo. Ode ejang jakha, jini singboro. Ibo bos rongpong, ang bos rongpong. Ang la Jonis Rongphangsa. Dimasa channel ni buni, Joy Project ni. Singbong rok rok de. Ode jini era phaiba, era duha nuju aga i park sainde sebdu. Hal sa dola du, ang sineng. Buni channel khe, daning si sibo support lai lai. Orsin sima de. Thank you, thank you. Ode si iran tusan kena la bro. Baje bro phero. Ode brand bro jengkol lena kho. Hello. Platform number 3, गुवाहाटी से सिलचर जाने वाला ट्रेन। समझ रहे हो? कल सुबह 5 बजे आएगा यहाँ में। Ang Ren Sumangla nunggu. Ren Suma. Ren Suma na? Kasi karo, kasi karo. Oh, Ren Suma kasi kado. Yara, this is my shit. अरे, रात में ज़्यादा मच्छर कामड़ेगा तो? नहीं, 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 मच्छर कहाँ आएगा? हम लोग ब्रांडेड वाला है ना, इधर में सब ब्रांडेड है। हम लोग को मच्छर काटेगा, मच्छर मरेगा साला। हाँ, हम लोग कुछ नहीं होगा। हाँ। मच्छर अभी मरेगा। हम लोग तो नेपको जाएगा, नेपको। इधर नहीं सोएगा हम लोग, कहाँ इधर सोएगा? अरे, ये सब सोने में बहुत एंजॉयमेंट होता है ना? हाँ, एंजॉयमेंट तो होता है, लेकिन हम लोग यहाँ नहीं रुकेगा, नेपको जाएगा। ठीक है, बहुत सारा है। हम लोग अभी ट्रेन वेट कर रहा है। ट्रेन? कल गुवाहाटी से सिलचर जाने वाला आता ना, तो जाएगा वहाँ। हाँ, हाँ। ठीक है, तब तो गुड नाइट। Good night, good night, bye bye. Bo, era thuirok ni ode khajao sibijao do, khamai sibijao do, mane thamsi o ela phure, jinsari ha, thamsi, todok todok. Ode he, jing thuina jabo kha, gibin da sama jing ni sama de, mane, era jing thuya, jani lugurao ni ruma thuma ode. Ode jang, jini video kha ang rang sama kha, ode gorom phina ode ning, next video ha, and good night and bye bye.